अरे मशीन वाला, अरे अणाए को के गऊं आड़ा पड़्या थका जो निश्चे थी उमे ले ले साले। अरे घणी गऊं की उमे छूटी री है आड़ी पड़ी थकी। अरे हेठ लेवा की को यार। अरे चिंता मत करो दादा, सब वई जागा। अरे मने कर दी मशीन की सेटिंग सही। अबे आपकी उमे नी छूटेगा, पेला छूटी गी जो छूटी गी। गऊं तो गजब का साफ काट री है यार, एकदम कुया नी रे कट भी। अरे वाह यार, अरे मारे 10 बीघा गऊं था ई, थाने घणा रुपया वंसाई दिया मारे। आखिर मारे साड़ू की मशीन है, टेंशन मत लो प्रभुदा। अरे ये तो थाके 10 बीघा को खेत इकट्ठो है, कम समय लागेगा थाके। अगर योज खेत दो-तीन टुकड़ा में होतो नी, तो डबल टाइम लागतो थाके। अरे थाके समझी लो के थाके शुद्ध 20,000 को मुनाफो थाके, कटाई ने खड़ाई में। दोई काम अंडे विरा के, ने फिर मजदूर भी लागी रहा है भेरा करवा का। ओ लकी भाई, कटे यूं उसी दी दी ने कटे मारे ज्यादा पइया मत लगाई दीजो घंटा ती। हव, घंटा का ठीक रुपया लगा दो मारे। सब ती जो ली रा, वंती 200, 300, 500 रुपया तक कम लगाई दीजो मारे। घणी मशीना पड़ी थी वहाँ सोराया पे, पर मने क्यो कि नी भाई, लकी भाई की लगाणी पड़े, होदा होदी कर लायो हूँ मैं यहाँ। का रे प्रभु, यो कई कीधो का रे? पूरा खेत में का रे यो गऊं को कुट्टो वकई दो है ने। बड़ो बड़ो कुट्टो डाकरा वई गया तो का रे। बेशक खागा का रे? हव, 10 बीघा को पूरो पूरो लाट तो आपणे गऊं को मशीन थी खड़ा तो का रे। 1:30 बजे तो उकला को, हैं? अरे बाबूजी, मशीन ही तो है यार। अरे, अण में कटाई, खड़ाई, ने इकट्ठो करनो, ने गऊं का कट्टा भरना, कई ज काम कोनी। प्रभुदा अबार तक दो ट्राली गऊं घरे खाली करया है। अरे, घंटा को काम मिनटा में वई जा अणती। हार्वेस्टर नाम है इनको। अरे मशीन वाला, थाकी मशीन घणी बढ़िया है, मानी लो मु, पर अणी हिसाब ती गऊं नी खाणा माके। अरे, 10 बीघा गऊं ववड़िया मने, अणी बले थोड़ी ववड़िया कई के थी घंटा को काम मिनटा में कर दो ने मु खुश होई जावा। अरे सारो कोनी माके सारो। अरे यो गऊं को उकलो एकटो वेतो नी माके, तो माके आधो उकलो कर राख लेता ना, आधो वेचता। 4000 रुपया ट्राली थी भी कम थी कम चार-पांच ट्राली वेचता मी। तो 20-25 हजार रुपया आता माके गऊं के उकला का। ने घरे भी सारो वेतो तो साल भर आखिरी तक खवाड़ता मी पुराना दना तक। थाने शब्द तो यहाँ गाओ, यो बगदो ही बगदो कर दियो, बड़ो बड़ो डाकरा कर दिया ना गऊं का ने। कुण खागा अणे ने? अबे हुकलो क्या लेवा जावा मी? अरे एकटो करने फिर मशीन में काढ़ी ने हुकलो करावागा। अरे जीशा, ई जतरा भी मशीन थी डाकरा खड़े नी, पासे आड़ी थी बड़ा बड़ा। अणा सबे अभी पूरा खेत में 8-10 जगह एकटा कर लांगा। ने पासे देसी मशीन में खड़े लांगा। अरे 3 घंटा लाग्या देसी मशीन में, सब डाकरा हुकलो वई जा। अरे एक आध ट्राली हुकलो कम ही सही। अरे, पर काटवा की हेडक तो खत्म हुई दिमाग थी। अरे, काटता ने, खाड़ता ने। अरे, तीन-तीन, चार दिन लागता, 10 बीघा गऊं में कम से कम 8-8, 10-10 जणा एक घंटे राखणा पड़ता आपाए। अरे, कम ती कम 20,000 रुपया लागता ही काटवा ने, खाड़वा का। तो ई रुपया वंसी गया आपणे ने, तीन दिन को काम यो मात्र 3-4 घंटा में वई गयो आपणे। अरे, मो ती अतरो दौड़ भाग नी वे, अणी बले मो ई मशीन वाला बुलाई लायो कटाई रो। अरे प्रभुदा, अरे हार्वेस्टर ती थाके आधा ही रुपया लगे हो, 20-25 हजार, 30,000 रुपया लागता कम ती कम थाके मजदूरा थी कटावा में। अबे थाको यो सब काम 10,000 के में निपटी जाएगा। का रे प्रभु, मु वेंडो हूँ के मने खेती नी कीधी कदी? अणा बड़ा बड़ा गोड़ा मणा खेपा में ती का रे तू ई तरकला मिल लेगा, गऊं का खेपा होदी लेगा, ने खेपा को उकलो वणागा का रे? ओमी के अंडे तो फामी रे, वंती उकलो बारीक रेगे। हैं, ये उकला कर लेगा वापस। हाथा में गऊं था तो उकला व्यागो ना थी। अरे जीशा, अरे आपणे हार्वेस्टर थी गऊं खाड़ा में 15,000 रुपया वंसी है। अरे 10,000 को उकलो ही जावांगा मोल, नी खड़या तो कई वा। असी टेंशन नी लेनी, काम जल्दी खत्म करनो है, ने फिर उनारा में नींद गांड नी करे। का रे नाना, गऊं को उकलो क्यूं मल रियो कई? 4000 रुपया ट्राली थी कम में नी मलेगा। और 4 तो छोड़ो और 5 मांगेगा। ने कम ती कम सार ट्राली उकलो सागा आपणे गऊं को। अशो करतो हो के आधा गऊं अणी मशीन थी खड़ी लेतो हार्वेस्टर थी ने आधा रखी देता तो आधा आप ही कटाई लेता ने आपणी देसी मशीन थी उकलो करवाई लेता। वाह रे वाह। अबे लोगा के वहां हुकलो मांगता फरवा ती, का थाके हुकलो है कई? अरे एल के हुकलो कोई नी दे, सारा की तंगी कतरी आई री है। मो मालूम है, छह महीना हुई है लोगा के हेड़ा पे बेशक सराता सराता। सारो उसको नी करे तने। अरे यार जीशा, या बात मो पहला केता के लो अभी रोकाई दो यार हार्वेस्टर। अबे ई जो गऊं वंचा ई कटवाई लागा ने देसी मशीन थी कटवाई लागा। लो लकी भाई, रोकी दो मशीन। अरे प्रभुलाल जी, मैं देखो गऊं आड़ी, गऊं तो थोड़ा रही है, 2-3 मिनट का और खाली। अबे कई सोड़ो ने कई कटावा थी, वो तो थाए हुकलो लाणो ज पड़ेगा, ये तो पक्को वई गयो है। हाँ, थाए घंटा का काम मिनटा में जरूर वयो है, पर हाँ, हुकलो तो आपे लाणो पड़ेगा। सारा की समस्या तो है अबे, या बात तो सबे माननी पड़ेगा अबे। ए, थोड़ा गऊं रह गया। अरे, अबे तो कई नी वे, देखो, वो तो लाणो ज पड़ेगा हुकलो। जीशा थी पहला इजाजत हो रेता, थाए केणो तो मो के एवरे करे। कोनी, मो हापनो हीरो तो, के तू आ बड़ी हार्वेस्टर ल्यागा नी, सब गऊं कटे देगा, तो मु तो पहले की देतो। तो घर में केणो था के हार्वेस्टर लाई रो, मु लाऊं के नी लाऊं? नमस्कार दर्शकों, अरे, हमारा जीशा हमारा माते हीरा है उकला बले, ने आप कमेंट करने बताओ मो, कि आपके उकलो है कई?